Chedungun ñi kutrankawün. Ka kiñe pichi wentru amuy chillkatuwe mew, fewla ñi amuael pichi llükalen puwi. Awükayay mütramolale pienew ñi pu weku nga, pi ñi rakiduam mew. Anülepuy sala mew, konpay ti kimeltuchefe. Buenos días a todos, pipay. Buenos días, pi kakelu. Kisu fey mari mari pi. Witrakapilunngey feypin mew. Rokif konüy wili kimeltuchefe wesa pichi trawa pilun mew. Tiltili ñi mollfüñ wesa pichi kona yem. A ver, usted, Hipólito, dígame el nombre de este animal, pirumengey. Pengelelngey kiñe chillka chew ñi tripalemum itrofill kulliñ. Ese se llama ñarki. Mi tío lo llama así, pi ti pichi wentru. Se llama gato, ignorante de mierda. No se dice tío, es tío. Qué vergüenza sería que te escuchara la gente del pueblo. Aquí vas a aprender a hablar correctamente, pingey, fey trawawkalongkongey. Feychi ñi llükawemu ti pichi wentru, tüfa fütrachengetuy, kurengey, müna duamuwleyngu. Kimlu ñi nieael pichiche engu, nütramkawingu. Chumkarume mapuche dungulayafiyu, müna kutrankawafuy chillkatuwe mew iñchiw reke, piwingu. Femngechilerpuy dungu tati. Ayekawi ti fütra kulliñ, tewpülkawi filu reke. Dewma wewkülen, piley, pütrünefuy newen, welu doy doy witrapüray weychafe, wengey ñi wiñokintun engün. Doy doy trawüy kümeke newen, inka mapuche dungunalu engün. Ka ina ñi sañe mew petu weychangey. Waria mew müna kimeltu chedunguletuy pu weche. Feychi dungu ngechika anümtukunetuy maneluwün. Kiñe mew kewafilmün ta feychi wesa püllü, wewafimün tati. Kiñe mew wewafingün ñi chew ñi küpamum. ¿Kümey ñi korü? Aha, müna kümey mi korü, papay, ka kiñe rali eluafen. Femngechi iagel pengekelay fütra waria mew, re fideo, arroz, fideo, arroz, fideo, arroz, pingün. Wüfülwüfülkünuy müchi, trekaleayu iñchiw. ¿Kam umañnolu eymu? Metu dumdumlu kay amulerpuafuymu. Müna kuñiwünngi pun tüfa püle. Pu la wewilkachekey, trumpafkiyawtuafuymu. Epuley añpe kawitu, feymu ta küme ürkütuñmuaymu.